تکنوازان، برنامهٔ شمارهٔ 235. در این برنامه هنرمندان همایون خرم، مجید نجاحی، فریدون حافظی، حسنعلی دفتری و جهانگیر ملک قطعاتی را در دستگاه سه‌گاه اجرا می‌کنند. پایان برنامهٔ شمارهٔ 235 تکنوازان.